साधू संत की भाग्यवंताच्या घरी भजन पूजन, वाट तिची पाहे रघुनंदन. वा, वा, वा! आजेरो दन मिठो छ. शाबाश. पेले वर्षेरो, हा, पेलो सण. शाबाश. आणि भाग्यवान मनक्यार घर, जेर घर आज दन मिठो छ अन ओर घर भजनेर कार्यक्रम वच. वा. येन कवचित भाग्य लागच. लागच, लागच. भाग्य कुणाला लाभे ऐसे? सत्कार्यात वेळ जात असे. काई तरी हमार भागी याडी भाग्यवान र. हा. नाम देखो र. नामच भागी. नाम भागी छ. वा, वा, वा. आणि कार्य सुद्धा ओर भाग्यवान. भाग्यवान छ. वा, वा, वा! छिचापर कतरा छ? छोरी? अबे ज्यादा मत कर, चाले जा तो. दी बेटा. एक बेटी. एक बेटी. वा. लाख रुपया पगारेवाळे घर छी असो तांडे माई. हा. मुंबईन छ. वा, वा, वा! पाहत? हा. बेटी बेटा ते घर कसो बणा मेले. हाव नी. आणि ज्यान तिसर पुण्यतिथी वच. वा. येन भाग्य लागच. येन औलाद बी वस लागच. हाव. काई लोक तिसरो दनेर तयारी छेनी. हा, तिसरो दने मेरा कोनी. अतेती महाराज 10,000 बलातानी याडीर भजन रकाड मेले छ. वा, वा, वा! लाखो रुपयार पंगत करेवाच. हा, सवाल. शाबाश. येन घराणो कच. हाव नी. जननी ऐसा पुत्र जने दानी दाता शूर। आणि तो वांज भली रे तो याडी, मत गमा अपनारो मकनारो नूर. मकनारो नूर. वा, वा! करतानी अते तानी फोन करन उपस्थित करेवाळो हमारे भैया. शाबाश. आकाश. आकाश भाऊ. वा. ये कार्यक्रमेम उपस्थित किदो जेर बद्दल धन्य. शाबाश. अबे तो हमारो हरिभक्त परायण, जिव्हाळाती प्रेम करेवाळो हमारो मामा हरिभक्त परायण अमोल महाराज. वा. जे जे आपणास ठावे, ते इतरांसी सांगावे, शहाणे करुनी सोडावे सकळ जन. हा, सुंदर बोलतानी चलेगो आप. मस्त बोले सर. बोलो. काई शिल्लक रकाडो कोनी ला? हा, पण लेंगी चालू करतो नी, काई छ. काई? लेंगी चालू कर मग. लेंगी पण भजनच बोलेवाच. वा. पण जसो जसो आये वसो बोलतानी चलेगो. हा, हिशोबेती बोल पण. काई? हिशोबेती बोलेस मको. काय आहे बा? येन वसंतनगर लेवा कच. काई? जना जितीन लोक केरे ते हमेन. काई? काई भगवा शेला घालन काई सवार मांगेन आये छो काई केलागे. असो काई छ? हा. ये तांडे माई लोक कमी तो करेच मको, काई साटामाटा जावच का एवढी? जायनी. जायनी? तांडेर नानक्या सोचनी. मग पातळे तर करेच बा. वा. कारण ओ सेवाभायान, याडी मरियामान वंदन करतानी. शाबाश. आंगेरे कार्यक्रम सुरुवात करे. वा, वा. मंगल नाम तुम्हारा प्रभु रे, जो का गावे मंगल होत सदा। हा मंगल हरी कृपा तुम्हारी, जो चाहत दिल को दोत सदा। तुम्हारा नाथ सुमंगल हो, हरि रूप तुम्हारा नीराम है। तुकड्यादास कहे भजता तुमको, नित पावत मंगल निर्भय। कारण सेवाभाया, आजेर भजनेम तोन आव लागच. हमार भजन रूपी अमोल महाराज आणि बबलू महाराजेर गाडी पार तोन भाया लंगाव लागच. बरोबर. जगद्गुरु सेवालाल महाराज की जय. ज्वालामुखी जगदंबे मातो श्री की जय. जेतालाल महाराज की जय. श्री रामराव महाराज की जय. कैलासवासी वसंतराव नाईक साहेब की जय. गुरुदेव कसनसिंग महाराज की जय. गुरुदेव रविदास महाराज की जय. बोलो रे भाई सब संतन की जय। सगुणा वास करेवाळ चैतन्य आदिमाया शक्ती. शक्ती. हरदे हरदे वास करो जगतगुरु सेवाभाया. ओ याडीन प्रार्थना किदो, तोन हाक मारू सगुणा मावेली. लजा काल मेरी माया. ए मेरी मैया. हा, लजा काले वा तुझी याडी. सगुणेम आजो याडी कला. हा, निर्गुणेम कदे का. जनारो भजन सेवाभाया बोलतानी चलेगो. चलेगो रे भिया. आजे तानी समाजे माई कायमेर नंगारा. हा, वाजरो छ. एक फोर व्हीलर गाडी ला. हा, ओर 10 लाख रुपया किम्मत छ. गाडी किम्मत? 10 लाख छ. 10 लाख रुपया छ मामा. हा. गाडी अतेती नांदेड डगरगी. हा, ओर 4000 रुपया भाडो छ. डिझेल? हा, 3000 लागगो. कतरा रेगे? हा. 1000 रुपया रेगे चार. वा, वा. गाडी कतरार छ? हा, 10 लाखेर. ड्रायव्हरेन? हा, 500 रुपया रोज. 500 रुपया रोज. 500 रुपया बचरे छ. 500 बचरे. वा. गाडी कतरार छ? 10 लाखेर गाडी. नंगारा दिनो सेवाभाया. हा, 2500 नंगारा. नंगारार किम्मत? हा, 2500. 2500 रुपया. हा, महाराजेर तारीख 10-10, 15-15 हजारेर तारीख. हाव नी? ई कृपा केर छ? हा, सेवाभायार छ. सेवाभायार छ. हा, काले हमेन एक फोन आयो. फोन आयो. महाराजेन के. मन फोन आयो काले ना. हा, म प्रेमनगरेती बोलरो छू. प्रेमनगर घोटीती बोलरो छू कला. हा, 10,000 में तो बोलो कला, तो फोन मेल दो कला. पिसार बोलो कोनी आकाश भिया. हा. फोन लगाय मन. हा, पिसार बोले नी. बबलू महाराज, तोन आव लागच. हा, आऊं छू कला को, पण 12,000 दे देस. ई काई कच, अन पूरा मंडळ मार घरेर छ. हा, पूरा मंडळ मार. एक मनक्या बारेर छ. हा, पूरा मंडळ घरेर. ढोलकी बजायवाळो. हा. हम दोई सगे भाई छे. ये दोई सगे भाई छ, पण जोई छ. गाडी छ काई तम. नवेदन काई की काई. आणि छोरा मार मासीर बेटा. हा, इंदुर मासीर बेटा भाई. हम दोई सगे भाई. हा, ये दोई सगे भाई. ई मासीर बेटा भाई. ई मासीर बेटा भाई. आणि कॉमेडी करन सारी जग प्रसिद्ध, जग मार सगो भेनोई. हा, इंदुर भोकनी भेनेरो. काई? तमार भोकनी भेनेरो. अबे बबलू महाराज असो छ. हा, एर भेन कसे के भोकनी. पटवारी देखेन आतो आकाश भिया हमार भेनेन. हा, रिटायरमेंट र काई? काई? रिटायरमेंट र. निर्विचार. काई साम्या सोगो काई बाबा? अरे, 60,000 रुपया मिनारो. 60,000 रुपया मिनारो भेनोई. रिटायरमेंट र काई मको? हा, रिटायरमेंट र कोनी. कोई लेरे ते कोनी भिया. काई है बा? मार मन मालम. आये हिवळनीन. हा, लॉकडाऊनेम वाया किदो छू म. शाबाश. हा, लेगे भजनेन. आये माटाने हिवळनी भजनेन. हा, ई कमना. हा. छोरी करे बी तो. शाबाश. बबलू महाराज भेनेन कर. आ छोरी आज दकान दो. हा, सब. दिसायेन एक नंबर छ कला. शाबाश. बगर दाता निना नाव छ कला. छोरी. कोई लेरे ते कोनी ओन. काई है बा? फसा नाके मन. कोण फसाय? भजनेन लेगे. हा. 12 वाजे लग भजन बोलाय. 12 वाजे तक भजन ला. रातेर 12 वाजता हरो चष्मा लगान छोरी दकाळे. अब मन वाटो लॉकडाऊन लागच कतराक साल न कतराक साल मको. हा. म ई पसंद छ के नाको. पच? घर लान देखो. काई? अपर टिपर निकली. काई? अपर टिपर. अपर टिपर म्हणजे? हेटूस डोळा. ओ भोकनीन पटवारी देखेन आतो, मरो रे तोए, तो अतरा काळे छोरी देरे ते भेने. अतरा काळो र काई, मग काई छोटा जिता र काई. दे रे ते भिया। अतरा काळो तू काई? काळो छे तो काई छे? अरे साम्या। आता वाती तसे कस कमी थी तू। काला है। काला है। मगर दिल वाला है। काला है। बबलू महाराज मेरा साला है। कारण सेवा भाया। वाह। आज तो हमार टांडेर माई। आलो लागच बा। आलो लागच भाया। वाह, वाह। कारण भजन कर। आहे। रुणी आदो रे भाया, एक वरा। आदो, आदो रे भाया, एक वरा। तारे सारो, तारे सारो, तारे सारो दुरा रे, भाया रे, तारे सारो दुरा रे। आदो, आदो रे भाया, एक वरा। आदो रे भाया, एक वरा। तारे सारो, तारे सारो, तारे सारो दुरा रे, भाया रे, तारे सारो दुरा रे। तारे सारो, तारे सारो, तारे सारो। तारे सारो, तारे सारो, तारे सारो। ऋणी आजो रे भाया एक वणा। धातो आजो रे भाया एक वणा। तारे सारू। तारे सारू। तारे सारू। तारे सारू झुरा नैना। भाया रे। तारे सारू झुरा नैना। जब जब होती है धर्म पर हानि। तब तब अवतार लेती उमा भवानी। उमा भवानी। वाह। हा, चालू विषय पर जिव्हाळेती प्रेम करेवाळो अमरसिंग राठोड, हमारे भेनोईर बाप, वडील, थाळी वजावाळो मामा। एदे समती चालू विषय पर 101 रुपया बहुमान दिले, धन्यवाद। चालू विषय शुरुआत। वाह। आओ, आओ, केन पर जरे गो। वाह भाई। तारे गोरू न इशारो देगो। गोर बालावच भाया या चिकना। गोर बालावच भाया चिकना। शाबास। तारे सारू। तारे सारू। तारे सारू झुरा नैना। भाया रे। तारे सारू झुरा नैना। मधुबनी केरो बहनों, संत को, जब जब होती है धर्म पर हानि। तब तब अवतार लेती है उमा भवानी। उमा भवानी। हा। सेवा भाया श्री संतेन जन्मेन ला। हा, सेवा भाया जन्मेन लाई। जना संतेर पग पड़ो ये दुनियार माई। हा, पग पड़ो। ये भारत भूमीर माई। हा, सेवा भायार पग पड़गो। शाबास। अब तारी पग पड़गो ये गामेर माई। काई? लेवाम तारी पग पड़गो। अन आवगो योगायोग। हा, आवगो बापू आ तमार गामेम। कोणसा बापू? पड़गो पग बापूरो। कोणसा बापू? मग बापू चुके। पड़गो बापूरो पगार। अन पड़गो ये टाने पाऊस। हा, जेती काईच कमी कोनी पड़त मेना। हा? अरे जाता बबलू महाराज जाता जाता जावच। हा, जे गामे बबलू महाराज जावच। शाबास। वो गामेरो उद्धार वेजाव। जे तांडे बबलू महाराज जावच। एक तान वे तो जीतान वेजाव। काई? एक तान वे तो जीतान वेजाव। जे घरे बबलू महाराज बेसच। हा, आपका पत्रेर वे तो अंग साथ स्लापेर वेजाव। जे याडी हातेर बबलू महाराज बाटी खावच। वो याडी तो अन्नपूर्णा वेजाव। दी एकर जमीन माही ना बबलू महाराज जावच। वो माटी तो एक तानी भूमिन वेजाव। काई? काई कामे फक्त कर। आणि गोतो काकरी। हा, मारी गामे पड़तो रोपा। शाबास। मार काकार वावडी खुदावा चालू रो। हा। हा, ये ना आए रो। हा। मार काकार वावडीन पाणी लागेरो। लागेरो। हा, ये आते बरोबर पाणी गायब। काई कामे फक्त। मग आता पेशी चुके। हा, पण आजो मन क्या? तुकाराम महाराज। हा, केना को। देव पाहायासी गेलो। माझा मी देव झालो। हा, लेवा तांड्या माही देव, हा, देव देकर करत छेनी भिया। छेनी, छेनी, छेनी। हा, आता देव छ। वा, वा, वा। हा। काई तांडो सर। हा, एक नंबर। गमगो ये तांडा भेणो यार। हा, गमगो, गमगो, एकादी खाली प्लाट है, दे दो महाराज, एनो पसारो लागू तू सवाल। पेट धापगो थमिया, पेट धापगो? धापगो। बाटी कुण खादो? तारो पेट धापगो तो बाटी कुण खादो? पब्लिकेन देखन पेट धापगो भेणो यार। हा, हानु कनी? हा। हा। हा, काई देव बेटेच। हा, काई देव छ। सेवा भाया। हा, तर। रामराव बापू। हा, तर। लोभी म्हणतो बापू। हा, तर। जेता भाया, हा, तर। नाईक साहेब। हा, तर। रामराव बापू। हा, तर। ए बेटे तो कोण देव छ? कच्चा सेवा भाया। हे से। ए सेवा भाया। ए सेवा भाया। हा, हा। ए जेता भाया। जेता भाया। ए बामणलाल। बामणलाल बापू। वो नाईक साहेब। नाईक साहेब। प्रवेश से गायब। ये वेगे। देव। पण हमारी याडी काई देवी पेक्षा? हा, वो वडीर देव। हा? ओ हुबे जो कोण? वो कोण? हनुमान। गामेर बार। हमारी याडी काई देवी पेक्षा कमी? हा, छेनी। छी, छी, छी। हा, वो बेटी वोवडी। हा? वो बेटी वेरी। हा, हा। हा, ये बेटी। हा। एनन के। एनन के। मेसकाई याडी। हा? मेसकाई याडी। मेसकाई याडी। वेरी तिसकाई फिसकाई याडी। एनन को सेवा भाया। चराचरे वसेवाळी। चराचरे वसेवाळी। वसेवाळी। बिचू काटान धसेवाळी। बिचू काटान धसेवाळी। तमार हमार आकाश सोसेवाळी। तमार हमार आकाश सोसेवाळी। दोई जणा लढाई वेगी तो ब्याग भरन धासेवाळी। पण एवढी छेनी। एवढी छे बी नी। साची छे। चराचरे वसेवाळी। वसेवाळी। दोई जणा लढाई वेगी तो माटी मन क्या करे खाली खोसेवाळी। आता छे यो। पण आची छे। एनन के। हा, मरियामा। मरियामा हमार। हा, भागी याडी मरगी जो एक दन मरियामा। एक दन मरियामा। हमार मरियामा। हमार मरियामा। नाकेम नाकमेली 5 ग्रामेर भुरिया मा। भुरिया मा। ए दिनी बाबर निनाया निनानी धुरिया मा। धुरिया मा। गी हाटेन, लेगी एक झोरिया मा। झोरिया मा। ओम ला एक मुनी चार खरिया मा। खरिया मा। घर लाताणी बारीक बारीक करिया मा। करिया मा। लोई फोई नाकन सलोई मलोई करिया मा। करिया मा। सासू ससरेन आटो आटो फेरिया मा, तम कतेर मरियामा। कारण, सुकेती शेर साल। हा, जाईचा। जाईचा। ए सेवा भाया। ए सेवा भाया। हा, 2025 रो साल। 2025 साल छे। शेर सुकेती लेजो। शेर सुकेती लेजो। हा, बाबा। कारण, हा। सकेती जाय साल, सुकेती जाय साल, दिया रे, पवरा उमरी न जा, दिया रे, पवरा उमरी न जा, पवरा उमरी न जा। सकेती जाय साल, सुकेती जाय साल, सकेती जाय साल, सुकेती जाय साल, दिया रे, पवरा उमरी न जा, काका रे, पवरा ती जायसाल। सखे ती जायसाल। सखे ती जायसाल। वा, वा। सुखे ती जायसाल। दिया रे। ओवरा उमरील चाल। काका रे। ओवरा उमरीन चाल। हॅलो, खपका स्वाम्या। मग काय करू तू रे? सगो काय? देव कुणस देव गोरमाटीर देव? को देव कुणस गोरमाटीर। आयो का तो नाथ। मग काय करू? बरोबर झिलका कोनी करू? सब बरोबर रे बापू। काय लढाई बिगी काही झाली? अरे काय केरे, आता तू काई लागू मार। कोणसो? पूर्ण म्हणजे क्या? कोणसो भाई छी तू? जाधव छू। कोणसो? जाधव छू। कोणसो जाधव? बादावत छू। घंटी वाळो। भोगणावाळो वाटत काय तो? सेवा भाया दबाय राखत, घंटी पडगी तमार। पडगी देऊ ठिकाणे। आचो छ रा। हा, पण आचो म्हणजे क्या आचो? एक नंबर छ रा। हा, देखो यार सामू। करो ओडी तार मुंडो। एक नंबर आचो म्हणजे क्या? शाबास। हा। दी कामे तो जोड छे नी ना। अन बात खर्च आमोल मामा। हा। झांज बजायना झिल करेन मन जोड छे आज बी। कोनी केरो मारा। हा? आपका उन्हाळे कितो जोको। काई? केदो काई स्वाम्या? कशेन पडे रे? दी कामेन जोड छे नी। दी काम कुणस? एक। हा। चणार भाजी खुडेन अन गोदडी सीडेन। आचो छ रा। आचो म्हणजे क्या? गोरमाटीर माई हुशार जर वियो तो। हा, वल्लीवन जाधव। वल्लीवन जाधव। हा, ब्राह्मणेर पदवी जर मळी वियो। ब्राह्मणेर जर पदवी मळी वियो तो। वल्लीवन जाधवेना। केना? जाधवेन। जाधवेना। हा। ते मन वाटो ये छोरा निस्तं झिलच करत करत। हा, झिलच करेली, वाया ही लगाव। काई? वाया ही लगाव। अन मार दादा के दादा मना। हा, बेटा बबलू। हा, हा। वाया जर लगाई। वाया जर लगाईस। ये छोरार हाते। काई? ये छोरार हाते। मको दादा, येर हातेती वाया लगाईस काई वच? ये हातेती वाया लागो तो। हा, हा। पेलो बेटा। हा? काई? ढोलकी वाळेर वाया ऊज लगायो। ढोलकी वाळेर वाया ऊज लगायो। हा, मारी वाया ऊज लगायो। तारी वाया ऊज लगायो। हमेन तो दी दी छोरा छ। तमेन दी दी छोरा छ। आपका कितना लगाय शाम्या? 27 वाया लगायो। बरोबर कवडी क्लिअर। 27 लगायो। 27 लगायो। 27 वाया? 25 नवलेरी अटकरी। कसे? हम आसामुता तार नंबर ढूंढ रे बेटा। हमारे चालू विषय पर श्रीराम विष्णू आडे जमाई धानोरा एंदुरे सामुती 51 रुपया, काळू खेमा राठोड डोकरीरो मालक, ए बापुरे सामुती 21 रुपया, धरमचंद काळू राठोड याडीर छोरा एंदुर सामुती 21 रुपया, छबूबाई धरमचंद राठोड बोडी एंदुर सामुती 21 रुपया, सूरज धरमचंद राठोड पोतो एंदुर सामुती 21 रुपया, धीरज धरमचंद राठोड पोतो एंदुरे सामुती 21 रुपया, वैष्णवी धरमचंद राठोड पोती एंदुरे सामुती 21 रुपया, राजू हरिचंद चव्हाण बिटरगाव एंदुरे सामुती 21 रुपया, स्वर्गीय बाबूसिंग काशी चव्हाण अनमाळ एंदुर स्मृती प्रीत्यर्थ 21 रुपया, कामनाबाई बाबूसिंग चव्हाण नणद रेवाळा अनमाळ एंदुरे सामुती 21 रुपया। धन्यवाद। चालू विषय सुरुवात। ठीक वेगो, बोनी वेगी मको आता। काई? बोनी वेगी। म्हणजे काय? आच बात। अन मन काई मालूम छे आकाश भिया? हा। ई कार्यक्रम पुण्यतिथी छ जोखम। हा, लेंगी पुण्यतिथी। का? आचो खायेर हाल रोतरी। ए, वसो काई छे। हा। पण योगा एक हमार कधीतरी भागी याडी सर हमार नामे दान करेल। हा र। संधी मळी हमेन। वा, वा, वा। कारण भजन कर। हा। सकेती जायसा, सुकेती जायसा, सदा रे दीजो तमारोआलो जानो।वे जायो माला माल।वे जायो माला माल।पिया रे।ओवरा उमरीन चाल। करे।ओवरा उमरीन चाल। पण तमार हमार कुळदेव कुणस मामा? हा, सेवा भाया। याडी मर्यामा। हमारो वाळो। हा, भूलगे हम। छोड दीने। हा, हम नहीं चाल कर रे ता। हम सेवा भायान। हा, भूलगे। याडी मर्यामान। भूलगे। छोड दीने। हा, नहीं हमारो। हम लागगे केर लार? सैल्या। हैं? बाबा सैल्या। गिर गया, सैल्या। सैल्या म्हणजे? सैलानी। केर कती कळो वेनी तो? एर घरेर बाई गी ती। कत? सैलानी। मावरे। हा। पण जाय रे सैलानी, ओर विरोध कररे कोनी माणूस। हा, लोक। सैल्यान गी तो की। जाय रे सैल्यान। एन लेगी। केन? एन। हा, हा। हा। वा। पौर्णिमान चलेगी। पौर्णिमान मावरे सैल्यान चलेगी। हा, दी बिडो लियाई। दी बिडो सैल्याती बाई घर लियाई। हा, एन केल लागी। हा, हा। आप काई बबलू महाराज हिनेर काम। आशीष एनन बबलू महाराज एलार काई आलडार काम छेई करा। हा, छेनी कला को। थंडी माई एर धार करे करत। हा, छेनी घरच बादळी कमाऊ छू कला। शाबास। हा, दी बिडो लियाई। दी बिडो लियाई। परबाती उठी। हा, हा। आंगोळी स्नान कर लिदी। आंगोळी स्नान कर लिदी। हा, फोटो मांड लिदी। फोटो मांड लिदी। एक बिडो खा लिदी। एक बिडो खा लिदी। लटा छुटे छोड लिदी। अगरबत्ती लगान लटा छुटे। छोड लिदी। हा, हा। अन खेलेन सुरुवात किदी। बाई खेल। खेल। हा, हा। आहा, ओहो, आहा, ओहो, आहा। मारो मनो कोनी ताजे बाई। खेल। बाई खेल। बाई खेल। आहा, ओहो, आहा, ओहो। अन का खेलतू खेलतू। हेलक। हा, हा। हा। हा, खेल। वा, वा। खेल। खेल। पण ती क्या नांगाली मायरेन जाना मेली ती। मायरेन जाना मेली ती। ओतेती 1 ग्राम सोनेर मणी ला मेली ती। ला मेली ती। ई खेलतू खेलतू। हा, हा, हा। हा, पिवसी हेट पडगी। पिवसी हेट पडगी। सोनेर मणी एक एक रडगी। एक एक सोनेर मणी रडगी। खेलतू खेलतू। खेलतू खेलतू, हा, भक्ती माई जर कुचू कला। हा, लोक मार खलदी वरारत। लोक मार वरारत कला गो। हा, खलदी वरारत करता येन खेले, खेले मत। खेले खेलेम इशारेम केरी। हा, ये नक्का। हा, हा। हा. दीप धूप लावा, पिवशीकडे नजर ठेवा. ये अरे बा, ये आगो मार मुंडो गिरो पडे, मग घर काई जाई आलू। बाई खेल। दीप धूप लावा, पिवशीकडे नजर ठेवा. अन खेळ। आजिक। क। उंदाळे टाइम। आजिक। हा, हा। एक एक मणी शेर रडगी। एक एक मणी शेर रडगी। येन क। तरी येन कवडो कोनी। हा, येन क। येन क। एक मणी, उठला ना धनी। एक। भाषामध्ये काय बदल? हानु केतर लाईट लागेनी। लाईट लागेनी। हा। हा, हा। ते लोक सोनेर मणी वटान ले जावच। ले जावच। गर्दी वेगी। गर्दी वेगी। हा। अन बाईर जीव घबराय लागो। आजिक। हा, हा। हा। बाईर जीव। हा। अब जीव जाव। पत जीव जाव। पत जीव जाव। भक्ती माईनच काय। भक्ती माईन का बाई। हा। दीप धूप कपूर बाळ। दीप धूप कपूर बाळ। दमदान को छोडो निवा। ये नकली भक्तीती आपणे सावध रेवण लागे। हा, येन क। येन क। हा, बिडो खालती। हा। येन क केरी। काय? मुला, मुला, मुला। ई कोण वरो? इवर धणी। आणि येन काय कर? मुला, मुला। तू काय कर? मवतराम ते लोको। हा, हा। ए वेंडी। ए वेंडी। हा, मुला सेनी तारो ददम दुला। हमारे चालू विषय पर किशन धनु राठोड वाडी, इंदुरी संमती 51 रुपया। हरिचंद लालसिंह चव्हाण बिटरगाव, तमार चव्हाणी संमती 21 रुपया। मार भावकी संमती, हमारे झिलकरीन दिनेच बहुमान। ल साम्या। आचो झिलकरी छ करतानी। ल, तार तोन लेल। दादा बाप म्हणा। लेल, लेल। लेल, नाक खिशाम। मामाई केरोच लेल करन। लेल, लेल, नाक खिशाम ना। आता माप देतो तर पतले होतो, शंकर असं तो काय? अरे पण मालमच। हा। आज दिसली तो की सवार गाडी माय दिली। कारण वो याडी सर्व आज। हा। 3 वरस वेगे। हा। एक बेटीन। जरीच। दी बेटान। हा। याडी मळेनी। मळे पण सोडून या गेली आई. आम्हाले कराला. आई, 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 आता. म्हणू मी कुणाला. सोडून या गेली आई. आम्हाले कराला. आई, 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 आता. म्हणू मी कुणाला. आता सवारती अमोल मामा, मासी। हा, केतू आये। फुफी। केतू आये। 3 वर्षाची नाम कोई ले रे। हा, काकी केतू आये, नानी केतू आये, दादी केतू आये। शाबास। पण बेटी बेटान या। या केर शब्द। भुला। भुलागो र। हा। आ बेटा रोवत तारी बेटी रोवत. रेगी ये तारी? ए या.आठवणी.आठवणी रेगी. काई न कीदी वे आम्हाला मामा। हा, काई न कीदी वे। दी बेटा सारू। हवा। एक बेटी सारू। काई न कीदी वे। आणि मग याडी कधीतरी भजन सांभळी मारी याडी। हा, तारी याडी भजन सांभळी करन तू महाराज बणो। मारी याडी कधीतरी कीर्तन। सांभळी वी करन तू महाराज बणगो। काही शिवा वेनी। हा। मारी याडी कधीतरी भजन। सांभळी वी। मारी याडी कधीतरी पोथी सांभळी ये मारी। हा, करन तू महाराज बणो। करन म भजन बोलेवाळो है। तारी याडी का झील करेन गी वी, काई साम्या? तमारे एकलेच याडी गी क? पण लेबल। नामेन लेबल, तांडेम नायक जर वीये। हा, बाई नायकण। बाईन बगर पिसार नायकण। नायकण। केवणू लागच। हा, बनी। कारभारी वेतो। वा, वा, वा। बाईन कारभारी। हा, केवणू लागच। सरपंच वेतो। सरपंचणी। पोलीस पटल्या वेतो। पटल्याणी। तंटामुक्ती अध्यक्ष वेतो। तंटामुक्ती अध्यक्षणी। महाराज वेतो। महाराजणी। झिलकरी वेतो। झिलकरणी। काय एकलो झिलकरी काय रे बा? सगळा मग। ढोलकीवाळा वेतो। ढोलकरणी। ए। हा, नामेन लेबल लागे। हा, फक्त एकच वाक्यात लेबल लागे। एकच नामेन लेबल लागेनी। हा, माटी चोट्टा वेतो, बाईन चोट्टी कोईच केनी। अबे दारो तारी बेटी रे। मेहनत कीधी,खेती वाड़ी,सेवा की देता, बेटाल बोरी,3 साल दियारी, तुली रे गीतार मारी, तार बेटी री माया घणी, रेगी तारी आठवणी, सेना चलगी चोर तारी, रेगी तारी आठवणी। म नानक्या रेतो मामा। हा, जनाच बाप मरगो। पण दादार? हा। दादाच मार। हा, दादाच। व्यवस्था करू। हा, व्यवस्था करू छेनी मला। समाज पुरताच कोनी। हा, बरकारच कोनी हो। आलडारो समाज पुरताच कोनी। हा, बाप मरगो तरी दादार व्यवस्था जोर छेनी। बाप चलेगो। हा, पण दादार सेवा घणी छ करन। मार दादार सेवा करू तू। हा, मी महाराज एवढी दिले धनी। लटकन कम लोक। ए। श्रीराम विष्णु आडे, डोकरी जमाई, रेवा धानोरा, इंदुरी संमती 21 रुपया। सुबीबाई श्रीराम आडे, डोकरी छोरी, रेवा धानोरा, इंदुरी संमती 21 रुपया। स्वर्गीय भिक्कू धनु राठोड वाडी, इंदुरी स्मृती प्रीत्यर्थ 21 रुपया। मनोहर भिक्कू चव्हाण जमाई लेवा, इंदुरी संमती 21 रुपया। सुभाष राठोड काना, इंदुरी संमती 51 रुपया। सुंदराबाई राठोड काना, इंदुरी संमती 21 रुपया। वसंता भिक्कू जाधव, इंदुरी संमती 11 रुपया। समाधान सुधाकर राठोड पुणे, पोतो, इंदुरी संमती 21 रुपया। मंजू आडे धानोरा, इंदुरी संमती 21 रुपया। छबूबाई मधुकर चव्हाण धानोरा, इंदुरी संमती 21 रुपया। गोदावरी विनोद राठोड रमणवाडी, हिमायतनगर, इंदुरी संमती 11 रुपया। गणेश आडे, इंदुरी संमती 11 रुपया। जगेर माई कोई केरी छे मामा? हा, कोई केरी छेनी। फक्त मनक्या संसारेम कीमत करता नहीं छे। स्वर्गीय विमलाबाई हरिचंद चव्हाण, रेवा बिटरगाव, इंदुरी स्मृती प्रीत्यर्थ 21 रुपयार पारितोषिक आव। धन्यवाद। चालू विषय सुरुवात। अबे दारो तारी बेटी रो। कोई केरी छे मामा? छेनी, छेनी। आता तिसर पुण्यतिथी वेरी छ। हा, वेरी छ, वेरी छ। दादा मरगो 4 वर्ष आंगाडी, मार मोठो दादा। हा। अन मार मोठ बापेन तीन छोरा छ। हा, येर मोठ बापेन तीन छोरा। कतरा छ, चार छ? तीन छोरा तार मोठ बापेन। तीन छोरा, तीन। येर मोठे दादा। हा, हा। येर दादा आंगाडी मरगो। मार दादा 4 साल आंगाडी मरगो। हा, पण येर दादी जीवतच र। अन मार दादी आबका पेरणीन मरी छ। हा। आबका ना पेरणीन मार दादी मरी। हा, येर दादी पेरणीन मरी। मरी। हा, पण येर काकानो दोई भाई कनकन, दी भाई रेते। अरे ब्याव घर बांदे तो मार। हा, दी भाई घर कनकन। वचेटेला नानक्यार घरे कन घर बांदो। हा, येर मोठ बाप आंगेर ये टाइम रेतो। मार मोठ बाप जो आंगेर ये टाळी माई। हा, डोकरी मरगी। डोकरी मरगी। दोई कने कनेर बोडी आवगी। हा, हा। ढावलो कर कर रो। ढावलो कर कर रो। हा, एर मोट्याडी मोटबाप पेरणी वावरेम कररे। 3:30 वाजता डोकरी मरते के साथ में मार मोटबापेन फोन लगा दिनो। हॅलो। मोटबापू। मोटबापू। दादी चलगी। दादी चलगी कला। अरे, याडी 80 वर्षेर कानी रहे दा। हा, बेटा, हा, हा, लागत। 90 वर्षेर याडी कानी रहे दा। हा, बेटा, दुःख वाटत। आघात करतो मार मोट्याडी मार। हा, ये मोट्याडी मोटबाप चले आव। दोई वेन वावरे माई ती। हा, ये दोई काकी कने कनेरी आताई डोकरी कन बेटी वेरी। बेटी वेरी। ढावलो कर कर रो। सासू कसी रहे दा। हा, पण बोडी रोच। पण शेवटे सरे पर बोली वो सासू। हा, दोई एर काकी रोरी। रोवा। काई कर? हा, हा। याडी ये याडी, काई कोनी केगी, भूल ताप देगी, छोड़न चलेगी। हानू दोई जणी रोवा। याडी ये याडी, काई कोनी केगी, भूल ताप देगी, छोड़न चलेगी। अन मार मोट्याडी आघात करतू वावरे माई ती। हा, ये रोवा। हा, चली हा, पण एक दादी गेणार डोकरा हाते। डोळा के दागिना। हा, नाकेम भुरिया। गळेर माई। पतडी। टंडेर माई। कोपऱ्या। हातेर माई। पाटल्या। पगेर माई चाट तोळा। कलडा। अन मार मोट्याडी नो। हा, एर मोट्याडी वावरे माई ती आरी। अरे, दोई जणी। ये दोई काकी आजी रोवा। हा, हा। याडी ये याडी, काई कोनी केगी, भूल ताप देगी, छोड़न चलेगी। हानू ढावलो वटाई। हा बा। ढावलो वटाई। ढावलो वटाई। हा, भुरियाई काड लिदी, पतडी काड लिदी, कोपऱ्याई काड लिदी, पाटल्याई काड लिदी। आ मार मोट्याडी डोकरी सारू रोवणी कोनी आरी। हा, एर मोट्याडी आई। मार मोट्याडी आई। आते बरोबर देखी। हा, हा। हा, एर मोट्याडी ढावलो वटाई। मार मोट्याडी आतरा तोटी ढावलो करती चली आव। की। हा, हा। याडी ये याडी, काई कोनी केगी, भूल ताप देगी, छोड़न चलेगी। शाबास। आजी की। चौकटे कन आवगी। आजी की। हा। याडी ये याडी, काई कोनी केगी, भुरियाई लेगी, पतडी लेगी, कोपऱ्या लेगी, पाटल्या लेगी, महानूज रे। आजी रो। आजी कन आई। हा। एर मोट्याडी आवगी। चौकटे कन आवगी। हा, डोकरी पगे कन आन बेसगी। पगे कन आन बेसगी। हा। हा। ढावलो वटाई। ढावलो वटाई। याडी ये याडी, काई कोनी केगी। हा। भूल ताप देगी, छोड़न चलेगी। काई? हनु कर। रो बाबू। याडी ये याडी, काई कोनी केगी, भूल ताप देगी, छोड़न चलेगी। अब तांडेर नायक समजदार वेतो। हा, नायकेन वाटरो, दोई बोडी तो नाळी रोई कला वो। आणि ई छोरी कला, डोकरी 80 वर्षेर चलेगी। हा, येरो रोणो कुसो, जेन अटॅक माटॅक तो ना रो कला। ई छोरी चल जाय कला। हा। नायक, नायक उठो। वरकन को। वरकन। ए बेटा। ए छोरी। काय गो? का रोरी छी? का रोरी छी कला को? का रोरी छी? दोई बोडी नाळी रोई, तारो रोणो कुसो छ? हा, हा। हा। जना नायक, नायक देखो। हा, जना नायकेन की। हा। फुपा। फुपा। आप डोकरी तेरवी करू लागच। हा बा। तिन्ही भाई 30-30 हजार रुपया खर्च लगावू लागच। शाबास। दोई जणी से भांडा काड लिदी। हा। मै बी कलडा निकळच काई देखो, कारण जोर करीस कला। नायक देखो, कलडाम दोई आंगळी अटकान। हा, बरं। कोण केर छ? काय केरे छानी? शॉर्टकट वेगो आप। हा, से शॉर्टकट वेगो भ्या। हा? रोणो शॉर्टकट वेगो आप। शॉर्टकट म्हणजे? आपणे बापे सारू पतेन रोवणी आयेनी। शॉर्टकट म्हणजे मला कळो कोनी भेट। आपणे बापे सारू पतेन रोवणी आयेनी मको। काही करजो? मै आजमा लिदो। कूंकरन? मार दादा मरो जना। काई आजमायो? मार दादा मरगो जना मारी याडी शॉर्टकट रोव। शॉर्टकट रोव म्हणजे? आकीन झंडू बाम घालन। ए। कोई केरी छे या? हा। दुनिया में कोण केरी छे? हा। ये बबलू महाराज। हा, जत्ता कमालोचा। जत्तानी मार किंमत छ। हा, जत्ता घरे महाराज नी किया। शिरा, लापसी खायची, काजू मंगाजू, अंगूर मंगावू काई? कत्तानी। हा, मावरे ती चिकू मंगाजू। हा, हा। ए, बोल्या बाबा, काई खायची? कत्तानी किंमत छ। हा, कमारे वत्तानी। आबा तमा 1,500 मळे छनी। हा। उन्हाळाम आतला आंध्राती कार्यक्रम ती आयो। वा। अन मग घरात आन फोन लगाय। हा, फोन लगाय बाईन। मारी याडीन विचारू अंगारी। हा। याडी? हा। महाराजनी कत छ मको। हा, मावरेन गीच कला गो। मावरेन गीच कला। हा, पिसा लाय लाडकी बहिणी। अमर रेंदे माताने फोन लगा। हा, फोन लगाय। हा, हा। हा, मला तिने फोन लगा दिनो। हॅलो। हॅलो। कत छी मको? मावरेन छू कला। मग काई कररी छी? पिसा लारी छू कला काढ। मन वेळ लागच कला। मन वेळ लागच कला? हा, मन 5-6 वाजच कला, मारा काक दशेक दाळण चावल तोड देस कला। काई बगीच काई, कोई केरी छे रे दुनिया माई। हा। कोण केर छ र? कोई छेरी जब तक कमाईस, स्टेट कमा। हा, जब तक तू कमाईस। हा। बताऊ महाराज की। कोई केरी। शिरा बुंदू, हा, हा। लापसी खायची, वा, वा। काजू मंगव, वा। अंगूर चावच, काई खायची। कत्तानी। कमारो वत्तानी। फक्त कमारे वत्तानी। एकदा बात पकड़। एकदा बात पकड़ लिदे तर। हा, घरेर बाईर बोली बदल जाय। वो करे? शेजारीन केल लग जाय। काय? कटा गेली, तार काका ती कटार की। काय वेगो काकी? ओ के, काय वेगो काकी? हा, हा। काय वेगो? काय वेगो? एक दिन छोचो धोती भररो। आजी की, मररोई कोनी। आजी की, कशेन मरिया। हा। जसो कररो सो भरो। कोई केरी छे रे? कोई दुनिया में केरी छे? वा। नाही रे. नाही कुणाचे कोणी. तुका म्हणे तुला सोडवे ना कोणी, एका चक्रपाणी वाचोनिया. सोयरे सारे संपत्तीचे लोक. निदानीचा एक पांडुरंग. कोण केर छा दुनिया माई? हा, हॅलो। दुनिया माई कोई केरी छेर? वा। कतणी वेळेर आ बावी।